Ch'apni ok yorail xin chi kokuyonej sq'anej Komam Dios. Jaq' b'ay ok kotxikin xin tzet wal yalon sq'anej Komam Dios. A tx'an carta cham Pablo max yatoq b'ay ach'ej Timoteo. A jun Timoteo ti' lanan mulnaj yin yobra Komam Dios. Siempre yojtaq sq'anej Komam Dios, a tak'ala' chut jiloni tol yintax yuninal k'olik'al kuyon sq'anej Komam Dios. Palta man yuj tu' k'amxa cheqb'anil chi allay b'ay, k'amaq. Axa pax cham apóstol Pablo, ay sexperiencia yin yobra Komam Dios, entonces kax chi yaq'on cheqb'anilej b'ay Timoteo. A juntzan cheqb'anilej ti' chi yoche kok'ul hoq jil janik'oq yet jun txolan ti'. Ay juntzan cheqb'anilej max yal kan cham Pablo b'ay Timoteo. Bueno, ayon ek' b'ay capítulo 1 yet Primera Timoteo, capítulo 1, hoq jil versículo 18, hon b'eytoq kosataq. Xhi axka ti' versículo 18, miman wal jun versículo 18 ti'. Hach Timoteo, kamk'ulneb'il hach wuj, axka tol hin k'ajol hach. Chi waltoq juntzan cheqb'anilej ti' ayach, yet watx' hoq hot mulnaj hab'a axka max yun cheqon Dios yallay hen. Yuj tu', axka wal junoq soldado kaw watx' chi yut sb'a yin syopiso, kaytu' chot haq'on eb' ha mulnaj yin yet Dios. Tek'an k'al chot ha'on ok yin ha k'ul tzet max ha cha' ab'ej. Cha k'al ab' tzet chi yal yiqb'omal ha nab'al, xhi jun versículo 18 ti'. A b'ay jun versículo 18 ti' ay kan oktoq oxeb' cheqb'anilej, hermano. Yet pastores, ch'ok yopiso juntzan ti' tinani' yul kotiempoal ti', a jun ti' max allay kan b'ay Timoteo, pero también jet komasanil, jantaq hon tol chi jaq' servil Komam Dios como pastores. Entonces xhi axka ti': Hach Timoteo, kamk'ulneb'il hach wuj. A kayti' chi jil xin tol a cham apóstol Pablo ch'ok cham il tzet wal modo chi allay el sq'anej Komam Dios, chi kuylay eb' yet Komam Dios axka wal mojal. Ch'ok cham il, xan tol ay jun cheqb'anilej chi allay b'ay Timoteo, oxeb' cheqb'anilej. Y axka tol ay sautoridad ma ay yip cham Pablo yalon b'ay Timoteo, xhi axka ti': axka tol hin k'ajol hach. Chi waltoq juntzan cheqb'anilej ti' ayach, yet watx' hoq hot mulnaj hab'a axka max yut cheqon Dios yallay hen. A kayti' hex hermanos, chi jila' ay jun q'anej yin español, aprobado. Tol man tok'aloq max ok jun Timoteo ti' yin pastoral, max kuylay svida. A tak'ala' chut jiloni, a cham Pablo yet max toj cham yet skab' viaje misionero, max ok t'anan cham yin jun Timoteo ti'. Axka wal watx' chut wiloni, teqan watx' jun ach'ej ti' chi mulnaj yin yet Komam Dios, xhi. Max q'anlen b'ay Listra tzetb'il yili jun Timoteo ti'. K'am junoq maktxel max a'on yin scontra. Palta max toj k'apax cham Pablo b'ay Iconio. Yetoq k'apax b'ay tu', k'am maktxel max a'on yin scontra. Watx' jun Timoteo ti', xhi xa k'al eb'. Watx' jun Timoteo ti', chi jaq' apoyar, xhi eb'. Entonces aton jun ti' chi jil kayti', yet watx' hoq hot mulnaj hab'a axka max yun cheqon Dios yallay hen. A eb' max allay watx'il Timoteo tu', man yuloq yet eb' max yal eb', palta a Komam Dios max cheqon yal eb'. Aton jun ti' chi jal yin español aprobado. A' max illayi tol watx' toni, tol moj toni chi mulnaj yin yet cham yajaw. Entonces, yuj tu', xhi cham b'ay versículo 18 ti', yuj tu', axka wal junoq soldado kaw watx' chi yut sb'a yin syopiso. Kaytu' chot haq'on eb' ha mulnaj yin yet Dios. A yet chi wilon kayti', bueno, man wojtaq, ay b'ay chach q'anjab' yetoq eb' soldado, ma xin tala k'uxan ax chi max haq' pax soldadoal. Entonces, ayex max hex ek' yin jun opiso ti', heyojtaq. A b'ay tu' ayon ok yalan jun mando. A tzet chi allayi, yekon chik'al, k'am mak chi tenton ek'oq. Y kax watx' chi yut yilon eb' yopiso. Responsable. Xan a junoq mayal ek' yin servicio militar, txekel b'ey eb', txekel q'anjab' eb', txekel tzet chi yut sb'a eb'. Watx' k'al chi yut b'ey sb'a heb'. Entonces, aton jun tu' chi ok yin tx'oxb'anilal b'ay jun pastor, b'ay jun versículo 18 ti', ex hermanos. Ta ay junoq pastor, ma ay junoq soldado, pit, ma ay junoq soldado, k'am chi je' yuj, ma chi pax wanaj yintaq. Entonces, a b'ay xol heb' tu' ay jun chi yiq calabozo. Yowalil chi toj heb' b'ay calabozo, kax chi aq'lay cuenta heb'. Entonces, axka junoq soldado, kayab' tu' chut mulnaj sb'a jun pastor. A b'ay juntzan destacamento militar, ay juntzan emblemas, axka escudo, ayok b'ay yatut heb' tu'. Xhi axka ti' yin español: "Si avanzo, sígame. Si retrocedo, máteme", xhi heb'. Kay wal tu' yayji ok juntzan q'anej ti'. Kayab' tu' chut mulnaj sb'a jun pastor, k'am modo chi meltzoj yintaq. Asan tol chi yaq' yip, xhi kayti', a jun versículo ti', kaytu' chot haq'on heb' ha mulnaj yin yet Dios. Axka un buen soldado, chi jiq k'apax soldado de Jesucristo, ex hermanos. Yaq'omal on k'apax servil Jesucristo y yin soldadoal. Muy bien, tixton jun tu' xin, jun pastor k'am chi je' meltzoj yintaq. Hasta ay jun q'anej chi ek' yin hin nab'al yet jun txolan ti', k'am chi je' chi yaq' renunciar sb'a. K'am chi je' q'anon el sb'a yin yopiso. Tzan k'al tzetal chi aq'lay yune', hin ye xik'al, yijem b'ay sjefe. Entonces, kax tol chi yaq' yip. Man asanoq yin owal, palta a heb' soldado ti' chi mulnaj k'apax heb'. Chi mulnaj k'apax heb'. Entonces, tix jun recomendación ti' xin, chi aq'lay b'ay Timoteo, y jet jun ti' komasanil k'apaxoq. Xhi más, junxa chejb'anile xhi, tek'an k'al chot ha'on ok yin ha k'ul tzet max ha cha' hab'ej. Ab'i, firmes. Tek'an k'al chot ha'on ok yin ha k'ul tzet max ha cha' hab'ej. A jun ti' chi yal elapnoq yin kuyb'ej yel, yin doctrina, yin tzetal chi yochej k'ul komam Dios chi yojtaqnej el heb' iskonob'. K'am modo chi kok'exa' tzetal chi yal isq'anej komam Dios. K'am modo chi kocha' jab' junoqxa nab'alej chi yal junoqxa maktxel yin komon nab'al, yin isnab'al chi elteq, k'amaq. Xhi tx'an axka ti': como obrero aprobado, que traza bien la palabra de Dios. Jun obrero tol, jun mulnajwom tol max chalayi yuj watx' kuywaji. Aton jun ti' chi yiq aprobado. A b'ay consejo Q'anjob'al ay ko cultura ministerial. Pero heb' cultura ministerial yowalil a heb' tol yojtaq, a heb' tu' ch'ok k'apax yin jun opiso tu'. Ta k'amaq, txekel b'ay hoqon yiqb'aj kantoq heb'. Palta xhi kayti' jun recomendación: tek'an k'al chot ha'on ok yin ha k'ul tzet max ha cha' hab'ej. Yujtol ay mi pastores chi yetnej el isnab'al, yuxan chi q'anlay jun q'anej: tek'an k'al chot ha'on ok yin ha k'ul tzet max ha cha' hab'ej. Lo que tzetal max kuyu', a yin jun tu' chi b'eyi yin b'ay k'al ijan. Yujtol ay pastores chi meltzoj yintaq, axa chi jiloni tx'oqxa kuyb'ej chi yaq' enseñar, chi yaq' kuylayoq. Entonces k'amaq axka tu', lo que tzetal chi yal tx'an un tz'ib'b'il kan ti', a jun tu' chi jaq' kuylayoq. Y luego xhi junxa recomendación kayti' yet yox: cha' k'al hab' tzet chi yal yiqb'omal ha nab'al. Cha' k'al hab' tzet chi yal yiqb'omal ha nab'al. Aton jun ti' chi yiq jun conciencia yin español. Ay yiqb'omal ko nab'al, hermano. Heyojtaq chi ko q'umej ko b'a ko tx'ojlil, chin toji ma k'am chin toji, chi wunej ma k'am chi wunej. ¿Mak yetoq chach q'anjab'i? Yetoq yiqb'omal ha nab'al. A yiqb'omal ko nab'al, a' chi alon ayon b'aytal mojal, tzet mojal juneni y tzet yetal man mojaloq juneni. Ta xhi ko nab'al watx' jun tu', jun xin. Ta xhi yiqb'omal ko nab'al, k'amaq jun ti'. Ta xhi jiqej tzet chi yal yiqb'omal ko nab'al. Aton jun ti' chi yal última línea yet versículo 18: cha' k'al ab' tzet chi yal yiqb'omal a nab'al. Yujtol ay maktxel ay yiqb'omal snab'al, k'am chi yaq' apoyar jun nab'alej tu'. Kax yunen paxoq, entonces man lananoq yiqen tzet chi yal yiqb'omal snab'al. Ay heb' xhi tol unej xhi yiqb'omal snab'al, kax k'am chi yun paxoq. Xhi tx'an Biblia axka ti': el que sabe hacer lo bueno y no lo hace, le es pecado. Ab'i, ta yojtaq tol watx' y k'am chi yuneni, lanan yok mul b'ay Komam Dios. Muy bien, versículo 19. Ay heb' k'amxa chi cha' yab' tzet chi yal yiqb'omal nab'al tu', xhi versículo 19 ti', xan mayal etax el heb' yin tzet chi ya'ok heb' yin k'ul. Tx'oqxa tzetal chi yaq' heb' kuylayoq. Según jun versículo 19 ti', ta manxa axkahoq yalon tx'an Biblia, a' chi yaq' kuylayoq, mayal etax el snab'al, xhi versículo 19 ti'. Mayal etax el snab'al. Ab'i. B'ay versículo 20, ay kawan max yetnej el snab'al kayti'. Posiblemente max mulnaj heb' yin obra, max yal el heb' q'anej Komam Dios, max mulnaj heb' yin yet cham, palta según jun versículo 20 ti', max yetnej el heb' skuyb'ej. A Himeneo yetoq Alejandro xhi kawan heb' chi b'inaj kayti'. Himeneo yetoq Alejandro, ay kawan heb' chi yaq' b'inaj cham Pablo kayti'. A kawan ti' max yetnej el snab'al, max yetnetoq skuyb'ej, manxa axkahoq kuyb'ej yet yalan, a jun tu' chi yaq' kuylayoq, tx'oqxa yili kuyb'anilej chi yaq'a'. Kaytu' max yut sb'a heb' xhi, heb' tol max yetnej el snab'al ti', kaytu' max yut sb'a heb'. Yuj tu' max ya'ok heb' yul q'ab' Satanás. Yuj tu' max wa'ok heb' yul q'ab' Satanás. Tzet chi yal elapnoq jun q'anej tol chi aq'lay ok yul q'ab' Satanás? Chi yal elapnoq xin, cham apóstol Pablo, majxa txajloq cham yuj kawan ti', yet watx' chi k'ex heb' snab'al, k'amaqxa. Asan tol chi, xhi cham apóstol axka ti', max wa'ok heb' yul q'ab' Satanás. Yet watx' chi yojtaqnej el heb' tol k'am chi je' chi yal b'uchwal q'anej yin Dios. Blasfemia. Ay kawan chi b'inaj kayti'. A b'ay 1 Timoteo 4:2, a b'ay 2 Timoteo 4:2 chi yal k'apaxoq, k'al Hebreos 9:14. Ay junxa, a b'ay 2 Timoteo 2:17, chi b'inaj b'i junxa, chi yiq Fileto. Oxwan heb' max yetnej el heb' snab'al, palta chi yal cham Pablo yin heb' tol max waq' entregar heb' yul q'ab' Satanás. Y jun chi aq'lay entregar yul q'ab' Satanás ti', chi yal elapnoq kamojab'i. Yuj tu', pastores, mulnajoqon yin b'ay k'al ijan. Ta k'amaq, hoqon aq'lay ta wal entregar yul q'ab' Satanás yuj heb' cham cultura ministerial. Yet chi chon kami, chon ilay el yul yib'an q'inal ti'. A b'ay tu' chi apni kan ok b'atxnaj jun yaq'b'al cuenta Komam Dios tu'. Yuj wal Dios, mata chi jiqej tzetal chi yal oxeb' ti'. Jaq'eq jip axka jun buen soldado. K'am chi kok'extoq kokuyb'ej, k'amaq ab'i. Y a juntzan oxeb' cheqb'anilej tu' xin, okoqab' yin yopiso. Yuj wal Dios, yuj sq'anej Komam Dios max kokuy heyetoq.